yachachishkanchik nachu, maypita chay kachiyuka tiyan nachu. Kay sarun punchakunapi ña rimarkanchik kay kachi, hatun kucha kachimanta nachu. Entonces kay beneficiomanta kunanka ña kutin ña rimashpa katikrinchik kay ñukanchik kari, taytakunapi nachu, kay unkuy ninchik, kay próstata ninchik, chaymanta parlashpa katikrinchik kay chishipi, mashi Humberto. Sumak pachami kan, shinaka uyanakupankichik mashikuna. Ari, kayka wakinpika pinkaypa yashpapash kanka, wakin mashikuna, kari mashikunaka nachu. Shinapash rimarina ninan mutsurishkami kan kay próstata unkuy, nachu. Ña shinaka ña kaypika imashata yanaparitapash ushanchik, shinapash hampiritapash, imashata hampiri chaykunatapash rimarishpa katiripan. Shinaka, ari, kay nanayta ashallakuta riksichishpapash katipashun, ña kikin ña kutin rimarishpa katipay, Patricio mashi. Kunanka ña rimakrinchik kay próstata nishka nachu, kay próstataka shuk glándulami kan nachu, chaytaka charin solamente karikunapi, mamíferoskunapi nachu, tukuylla nachu, kari gentekunapi, kari wiwakunapipash nachu kay próstataka charin. Kay próstataka shuk glándulakumi kan, como nuez ninchik, shinaku nachu, pukaku kan nachu. Payka localizashkami kan kay próstataka entre la vejiga y entre el uréter ninchik nachu, chay ishpa llukshin nachu, vejiga nachu, ishpa purumanta chay, chaykupimi payka kan. Entonces payka shuk líquido viscoso ninchik, yurak líquidokutami, sankullakuta kacharin nachu. Kay, chaymi kay glándulaka nachu, ñukanchik nachu relaciones sexualta charikpimi chay líquido yurakuka llukshin nachu. Entonces chaymi shuk glándulaka, kari, ima ninchik, masculinidadta kun nachu kay glándulakuka. Ña, sumak pacha kay riksina pacha kan nachu ashtawankarin, ña. Chaypi rikushpaka ña, imashata kaytaka ña wakinpika harkaytapash ushanchik nachu, imatata rurayta ushanchik? Kay glándulakuka wacharikpika uchillaku normalmente wacharinchik. Pero ña watakuna yalishpa, kay ña rukuyarishpa rinchik nachu ñukanchik karikuna, chaypika paypa ña kutin rukuyarishpa rin nachu. Entonces chaypika ña más o menos 40 watata charik, 40 watata charikpika, ña shuk examenkunata shinayta ushanchik nachu. Ña. Primeroka shinayta ushanchik shuk examen de laboratorio ninchik, yawarta llukchichishpami rikunchik kay PSA nishkata, antígeno prostático nishkata. Chaypika rikunchikmi, kaytaka, chay antígenotaka rurachinchik rikunkapak si payka punkishkachu kan o normalchu kan. Pero si kay antígeno ña wichiyashka kashpa, por ejemplo, normalmente kan de 0 a 4 normal kan. Pero si ya 5, 6, 10, 20, 30ta ña llukshikpika, chayka ña proceso ninchik kiyawan kan nachu, kiyawan, materiakuna hunta punkishka kan. Entonces chaypika ña shuk síntomas o ña síntomas de próstataka ña kanmi proceso cancerígeno nishkata rikuchin kay antígeno prostáticoka nachu. Chayta, chay síntomaskunata rikunkapakka, primeroka nachu, ña 40 añosta ña charishpaka, ishpa, yaku ishpami débilta llukshita ushan. Na, por ejemplo, 20 añosta charinchik o 15 añosta charipika nachu, largota ishpanchik nachu, karuta, karuta ishpanchik nachu. Pero ña síntomakuna ña próstata punkirikushpaka, síntomaska ña ñukanchik yaku ishpami débil kan, na karuta rin, sino ña bajarin, ña potencia bajarin nachu chay yaku ishpa llukshina. Pero ña ashkata inflamarikushpaka ña rikurin kay ña yaku ishpaka gotas, gotas ña llukshin. Wakinpika ña nanan. Ña wakinpika na ishpayta ushan. Entonces chayka ña yapata inflamarishka kan. Entonces chaypika ñana ishpayta ushan, sino vejigapi, ña ñukanchik kay wiksa ukupi, chay pelvis ninchik, chay ukukupimi, chay na ishpaku llukshishpaka punkirishpa rin. Ñukanchikka riksinchik como globo vesical, entonces punkirishpaka ninanta yaku ishpa chaypi mirarishpa rin. Entonces chaypika imatata shinan médicokuna, ñukanchik o médico como alternativo, sondata churana kanchik. Sondata ña churashpa ña ishpakutaka ña llukchishpa ña chaypi ña samarita ushan. Sinoka ña kay ishpaku ña yapata vejigapi ña huntashpaka riñonman rishpa ña shuk insuficiencia renalta kuyta ushan. Entonces importantísimo kaykunata riksina kanchik. Si ña na yaku, ña na alli ishpajushpaka jaykata maskana kanchik ayudata. Entonces rikunkapa imata yalijun. Shuk ishkay tipo de próstatami tiyan. Shukka prostatitis nishka. Kayka ña kutin jovenkunapi ña kutin japin. Kayka shuk bacteriamanta. Bacteria yaykushpaka ña chay glándulaguta ña ima ninchik, chay bacteriaka punkichishpa punkichishpa rin. Chaypika a cada rato ña kutin ishpan, ishpan, wakinpika yawarwan. Entonces jovenkunapi chayka prostatitis ninchik. Chaypika ña kutin ña kunchik, antibióticokunata kunchik chay bacteriata wanchinkapa. Chaypika ña kutin ñukanchik como jarikunaka cuidarinami kanchik. Wakinpika descuidado kanchik, wakinpika chay transmisión sexual nachu ninchik, wakinkunapika ocurrido kanchik nachu jarikunapash chay ña desconocidos warmikunawan relaciones sexualta charin, entonces chayka ña enfermedad de transmisión sexual ninchik. Entonces chaypash ña kuyta ushan shuk prostatitis. Entonces chayka jaykata rina kanchik médicopaman rikuchun imamantata kan. Entonces ña rikunchik próstata a través de bacteria y próstata ña kutin ña watakuna yalikpi nachu ña punkirishpa punkirishpa rin. Entonces chaytami ña willachinajunchik. Sumak pachami kan, ashtawankarin ña kaykunatapash yachana kanchik nachu. Wakinpika ña ashtawankarin pinkaymantapash, imashina nijurkani, mana kashpaka ari ña mana yachaymantapash ña kaykunaka ari ashalaguta kay yaku ishpata mana yaku ishpashpa pararkani, chaymantami nanajunka, ña yalinkami ninchik, mana kashpaka wakinpika ari ña kaykunata rikushpapash ari ña imamantapashmi yalinkallami ninchik nachu. Wakinpika yuyaypi kana kanchik, mana yankata sakina kanchik. A propósito, también las personitas que nos están viendo y se están sumando a este en vivo, gracias por acompañarnos. Estamos hablando con nuestro doctor, con nuestro amigo doctor de Jambi Huasi. Estamos hablando netamente del problema acerca de la próstata, ¿no? También cómo podemos evitar, y estábamos dando a conocer también que debemos realizar la prueba normalmente a los 40 años de edad. Eso es un requisito indispensable, ¿no? Además de eso también ahora usted dirá: "¿Sabe qué? Estoy orinando normal, me siento bien, no me duele", pero el síntoma principal sería de que su orina está con menos potencia cada vez y posteriormente solo va a ser un goteo y eso va a ser un problema más grande, ¿no? Entonces, de pronto por ahí, como decíamos, no, es que va a pasar nomás, de pronto me aguanté las ganas de orinar y mientras viajaba y quizás sea eso, también tenemos que cuidarnos, ¿no? Y por otra parte también se hacía presente la prostatitis. Esto más que todo es muy común en los jóvenes, ¿no? Producido por la bacteria. Incluso puede llegar a orinar sangre, nos comentaba. Y es una enfermedad de transmisión sexual. Así es que hay que cuidarse también. De pronto puede decir una aventura por ahí, no pasa nada y después me quedo para siempre con esa enfermedad, ¿no? Entonces, a tener muy en cuenta eso, a los jóvenes también que nos están escuchando, de pronto para que tomen cartas en el asunto. Shinaka, kaypi ña rimarishpa katinajupanchik, wakin mashikunapash ña killkamushpa, killkamushpa katipankichik, ñukanchikpash ña riksishpa katinkapa. Shinaka katipashun, Patricio mashi. Yupaychani nachu, ñukanchik programata rikunajunmanta nachu, kayka alli pacha yuyaykuna nachu riksichina kanchik, imashinata jarkarina kanchik ñukanchik unkuykunamanta. Na jarkarishpaka ña kutin ña ashka punkishka kakpika ña kutin ashka gasto, atraso, chaymanta cirugíakunata shinana, pero ña de repenteka ña PSA nijurkani ña, antígeno prostático nachu mirarishka kakpika, ña 30 o 60 kakpika ña ima yuyayta shamun, cáncer a la próstata nishka. Entonces chaypika llukchina, chaymanta quimioterapia y chaymantaka wañuytapash ushan. Entonces importantísimo ñukanchik kay próstatataka cuidarina kanchik. Primeroka jarkarina kanchik, ña nijurkanchik nachu, ña ama desconocidoskunawan contactos sexualesta charina kanchik. Wakinpika nachu chay aventuramanta ña hasta VIH sida nishka japita ushan. Entonces importantísimo kayka na shinallachu kan, sino llaki pachami kan nachu. Entonces kaypika ña rikushkanchik nachu prostatitis por bacteria y hipertrofia prostática benigna nishkaka ña kutin punkirin nachu, ña ñukanchik ña ciclo nachu de reproducción ninchik, chay ña tukurin nachu a los 47 años, andropausia nishka. Entonces chaypika ña kutin ña chay hormonaskuna nachu, testosterona nishka bajarin. Entonces chaykunatapash rikunchik nachu. Entonces chaypimi ña kay ña próstataguka punkirishpa, punkirishpa, punkirishpa rin. Entonces punkirikpimi ñukanchikka ña riksinchik como hipertrofia prostática benigna ninchik. Entonces ña kutin hipertrofia prostática maligna nishkaka ña kutin ña cáncer kakpi, nachu, ña maligno ninchik, nachu. Wañunmi, gentekunaka ashkata wañun, nachu, ama na descuidarishkamanta, nachu, na examenkunata rurashkamanta. A tiempo rurashpaka ña yachayta ushanchik, nachu, imata rurana kanchik, ima hampikunata upyana kanchik, medicina naturalpi tiyanchu o mana tiyanchu. Entonces chaykunata ña parlakunchik kunan chishipika, nachu. Entonces chaypika ña dificultadta charishpaka utyalla ripashun centro de saludman o médico de cabecera ninchik, chayman willachishun. Ama pinkayta charishun, nachu. Kay síntomaskuna ña punkirikushpaka ñukanchik potencia sexualpash ña bajarin. Entonces chaykunatapash ña shuk problema kan. Pero a tiempo rurakpika ñana bajarinkachu chay potencia sexual. Entonces importantísimo kay temakunata rimana, nachu. Si potencia sexual bajarikpika llakimari kan, nachu. Entonces importantísimo chaykunata. Entonces chaypika ña rikunkapaka shuk ecotami shinanchik. Eco de riñón, eco de próstata y eco de vejiga. Entonces rikunkapa, nachu, y mashna por cientota punkirishka. Vejigaka allichu, o chay vejigapi, nachu, ishpakuka sakirikunchu o mana sakirikunchu. O wakinpika ña kutin kay vejigakupipash shuk harinakushna ña kutin ña shuk hakukushna tukushpa ña kutin ña rin, nachu, chaykunata rikunkapami chay eco de vejiga. Ña kutin chaymantaka riñontapash rikuna kanchik imashnata kan, imashnata funcionakun, nachu. Chaypami kimsa ecota shinachinchik, eco de próstata, vejiga y riñón. Chaywan ña charinchik ima diagnósticota charin, si es una hipertrofia prostática benigna o maligna, nachu. Entonces importantísimo chaykunata rikunchik. Ña chaykunata rurashpaka prevencionka shinami kan. Primeroka ñukanchikka upyana kanchik como prevencionka antioxidantekunata. Maykan frutakunata antioxidantes o vitamina C-kunata charin? Kaypika charinmi jugo de babaco, vitamina C-ta ashkata. Entonces kayka imata shinan? Kayka pichan ukuta, sinchiyachin, rejuvenecimientota kun, colágenokunata forman y chaypika na wakllita ushanchu. Entonces ñukanchikka upyana kanchik jugo de babacota. Chaymantaka katichishun jugo de arándanosta. Riksinkichik, nachu, arándanosta? Entonces arándanostaka imashnata upyana kanchik? Wakinpika shuk cucharadallata licuashpa upyanakunchik, chayka na kanchu. Sino kaypika medio vaso de arándanota hapishun y medio vaso de yakuta hapishpa, chaypimi licuashpa upyana kanchik cada tutamanta. Y shinallata babacotapash hapina kanchik 100 gramosta. Kay babacoka 450 miligramos de vitamina C-tami charin. Entonces chayka imata shinan? Kay célulaskuna, nachu, wakllirikukpi na ruran meiosis ninchik, na wañun célulakuna, na wañushpami chay cáncer tukun. Entonces kayka imata shinan? Entonces kayka pichan kay vitamina C-ka, mushukyachin. Entonces importantísimomi kay vitamina C-ka. Entonces chayka vitamina C-kunaka babacopi, y chaymantaka ña munashpaka sueropipash ñukanchikka churanchik megadosis vitamina C. Entonces chaypika mashnatata churanchik? 50 a 100 gramosta churanchik, nachu. Entonces picharinkapak, ñukanchik aychata alli charinkapak. Y chaymantaka ña kutin ñukanchik rikushkanchik kay próstatapaka yana mashwata riksishun, nachu. Yana mashwata riksishun, chaytaka ña kutin depende, nachu, si hatun kakpika ishkay mashwata licuashpa upyana kanchik. Entonces chayka ña kutin desinflamashpa, desinflamashpa rinmi, nachu. Pero si yapa yapata ña punkishka, ña sondawan kashpa, ña chaypipash ña homeopatíapi ninchik, chaypika ña kutin ña charinchik DMSO nishka, allipacharka, nachu, payka desinflamacionta ruran kay próstatataka. Chaymantaka charinchik CDS nishka, yaku killuku, nachu, dióxido de cloro nishkatapash charinchik, nachu. Chaywan ña chay inflamarishkakunataka, nachu, pero na tiyakpi, nachu, kay hipertrofia prostática maligna na tiyakpika, chaywan hampita ushanchik, nachu. Chayka ña desinflamarishpa, desinflamarishpa rin, ishkay o kimsa killata upyakpika, ña pay, ña próstataka normalman ña tikran. Pero chaypika rikuna kanchik imatata mikukuni. Ya. Alimento importantísimo. Kaypika llukchina kanchik azúcarkunata. Na mikunachu kanchik azúcar, yana azúcar, yurak azúcar, Coca-Colakuna, coloranteskuna, alcoholkuna, cervezakuna, tandakuna, trigo tandakuna, enlatadokuna, lechekuna, chaykunata sakina kanchik. Pero kankuna chaykunata mikushpaka ñukanchik aychami ácidosman tikran. Entonces ácidopimi kay punkirikunaka yaykun. Entonces importantísimo, ñukanchikka mikuna kanchik, sal marinata mikuna kanchik. Ña na kachi yodadakunataka llukchina kanchik. Entonces kay sal marinaka 118 vitaminas y mineralestami charin. Wakinkuna ña uyashkanchik, nachu? Sarun punchakunapi ña parlarkanchik agua marinamanta, sal marinamanta, nachu? Entonces imashpata ñukanchik hatun kuchakunapika delfinkuna, pescadokunaka más de 500, 600 añosta kawsan? Entonces importantísimo chayta yachana kanchik. Entonces na allichu kan mikuna kay sal yodada, sino kay sal yodadaka imata charin? Cloruro de sodio más yodo. Pero sal marinaka charinmi 118, tablas periódicasta riksinchik, nachu? Wakinkuna colegioman rishka, universidadkunapi rishkaka tabla periódicata riksinchik. Chay tukuy tabla periódicapi chay elementoskunata charin. Entonces payka charin fósforo, calcio, yodo, hierro, tukuy tukuyta charin. Importantísimo kay kachita mikuna kanchik ñukanchik wasikunapi. Chaywanka ña kay kachika imata shinan? Alcalinizan, fichan ñukanchik aychata. Entonces importantísimo chaykunata rurana kanchik. Pero chaymantaka mikushun ashka verdura, ashka fruta y ashka granos tiernos. Aychakunata llukchipashun. Na nihunchik na mikuy, pero llukchipay. Kuchi aychakuna, wakra aychakuna. Mikuyta ushanchik ñukanchik wasikunapi, nachu? Wiñachishun atallpakunata. Atallpa aychakuta, llama aychakuta, chivo aychakuta, challwa aycha ninchik, trucha aychakuta mikuyta ushanchik, kuy aychakuta mikuyta ushanchik. Chay shuk nika ninmari, ama mikuychu ninchik ñukanchik turuta, nachu? Sino mikuy kay turu mikuyta. Imata payka mikun? Hiwallata, nachu? Chaymi ñukanchik riksichinchik. Kaypika imashpata nin, nachu? Ñukanchik medio de comunicación, internetkunapi rikunchik, dice hay que consumir leche ninahun, nachu? Pero la leche, lechekunaka na yapa allichu. Ñukanchik lecheka, ñukanchik mama lechemari ña upyashkanchik. Pero si ñukanchik mikunata, lecheta upyanata munashpaka, mikushun leche de cabra, leche de ovejata mikuyta ushanchik. Y chaymantaka ña kutin, pero si es que vacakunata na inyecciónkunata churashka, na antibióticokunata churashka, chaypika mikuyta ushanchik kay, ima ninchik ñukanchikka, kay calostrota mikuyta ushanchik. Ari. Ari, entonces chaykunata willachinchik, nachu? Sumak pachami kan, ashtawankarin ña kaypika riksishpa, shinallata riksishpapash ña kawsaypi churana kanchik, nachu? Imashina kaypi nihuparka ñukanchikpa Patricio hampik mashi, ñukanchikka yaypi kana kanchik. Ari, kaypika yaypi uyashpa kakpika, babacota ninanta rimanchik, nachu, vitamina C nikpi. Shinapash wakinkunaka ñukamanta kallarishpa, hampimantaka upyanchik. Shinapash mana yachaymantaka, na, raciallami, mana yapa mishkichu kan, ama chitaka rantinkichu, ama shinankichu. Shinapash mana yachaymanta. Ari. Estamos comentando de que el babaco para la mayoría de las personas puede ser, ¿no? No puede ser agradable, incluso van a decir: "No comprará eso porque no es delicioso, para eso cómprese frutilla o mora, lo más común, o una papaya", pero dejamos el babaco y tenemos que entender que tiene vitamina C y además de eso también sirve como antioxidante. Nos sirve, nos ayuda bastante, al igual que el arándano, ¿no? Como comentaba también, para poder también evitar y a la vez curarnos también, debemos no comer el azúcar, ¿no? En exceso, tenemos que tener cuidado. Ahí sí vamos a decir prohibido la Coca-Cola, ¿no? Porque contiene bastante, bastante azúcar también. El alcohol, ¿por qué no? El pan, el enlatado y algunos lácteos también. Mientras nos estamos recuperando o mientras tenemos estos síntomas, tenemos que estar precavidos, ¿no? Debemos comer o consumir la sal marina. Cabe recalcar que tiene 118 vitaminas y minerales, ¿no? Así es que el ejemplo claro que nos pone nuestro mashi Patricio también, como dice, el delfín vive 400, 500 años tranquilamente. ¿Por qué será? Porque está consumiendo el agua de la sal marina, ¿no? Entonces, a tener muy en cuenta eso también, consumir granos tiernos, trucha, leche de cabra, leche de oveja. Esas son algunas cositas que nosotros también hemos recibido para ustedes, para que puedan tener una excelente salud también, ¿no? A prevenir, a cuidarnos, porque si no nos cuidamos nosotros, ¿quién nos va a cuidar? ¿Quién nos va a decir no lo hagamos, no? Shinaka kaypipash ña killkashpapash katinaju mashikukuna, yupaychanchi paktalla katinajushkamanta, ari, kaypi rikushpa ña katinajupanchi, ari, Kuri Otavalo mashiku ña killkamujupan, shinaka nipan: "Nos puede ayudar con el contacto". Ñapacha, ñapacha willashpapash katipashun, nachu? Ari, imata nipan ña ñukanchipa mashiku kutichishka kashka, nachu? Sumak pacha ña shina yanaparipashunchik. Kaypika Kuri Otavalo mashi nipan: "Doctor, una pregunta. Yo orino como seis veces al día", nin, nachu? Shinallata, "pero sí, asimismo tomo agua como 10 veces al día. Yo tomo agua cada rato, ya tengo 42 años". Chayka kaypika ña allimi kan, nachu? Allimi kan. Yupaychani, nachu, kayachishkamanta, killkashkamanta, nachu. Síntomaskunata ña nijurkani, nachu, si yakushpa allita presionwan rijukpika ama pinaychu. Pero presión bajarishka, nachu, chayka ña mancharina kan, maskana kan ayudata, nachu. Pero kay shuk síntomaka ña kutin chishipi. Chishipi solamente ishpana kan, shuk viajellata jatarina kan. Pero si kinsa, chusku, sukta viajeta ña jatarishpaka, ña chaysi ña próstataka ña punkirishka kan. Kaypi rikushpaka nishpalla wakinpika imakutapash rurashpa, ñukapi rikushpa, kay antapiwpi, bicicleta ninchik ña, chaypi ashtawankarin ña uchallarin nishpaka yakunayashpa chayan, nachu. Chaypika ña shuk litro chawpitaka upyanimi yarin ña chishipi. Chayka ña kutin ña siriririjushpaka ña kutin kimsa kamanpash wakinpika yakushpachin. Chayka shinallatami kanka yani, o manachu? Ari, shina kapan. Depende, nachu, yakuta ashkata upyajushpaka shinallatak diuresis ninchik ñukanchika, nachu, ishpana kan. Entonces chayka ashka yakuta upyashpaka shinallata rina kan. Pero potencia na bajarinachu kan. Pero si potencia ña kuchurin, ña, por ejemplo, ali ishpajushpa kuchurikpi ña kutin pujashpa ña kutin ishpajushpaka, signo de síntomas de punkirishka kan kay próstata. Ña yachana kapanchi chaytaka, nachu. Shinaka, wakinpika imashina nijuparkanchi, yakuta yapata upyanchi, yakushpanchi, mancharinchi, mana. Shinaka kaypika ña shinchichu llukshin, manachu shinchi llukshin yakushpaka, chayta yuyaypi kana kapanchi, mashikuna. Shinaka ñukanchika ña kaypipash ashalakuta yapachina tiyapan kay rimay jawa, Patricio mashiku. Kaypika solamente, si ali mikushpaka alimi kawsashun. Ari. Pero si wakrakunata yapata mikujushpa, kuchikunata yapata mikujushpaka, ña ashaku, ashaku ña cambiarishpa rina kanchik. Yurakunata mikushun, nachu, pankakunata mikushun, yuyukunata mikushun. Chaytami ñukanchik taytakunaka siempre ruran karka. O aychata mikunata munashpaka imata shinana kanchik, chakichina kanchik kachiwan. Chashnami taytakunaka ruran karka. Y chaymanta ñuka yuyarini nachu, ñuka taytakuna nachu, paykunaka tullpapi ña chakichin karka nachu, warkushpa. Ña tullpapi nachu warkushpa. Entonces, na paykunaka frescotaka mikun karkachu, sino chakichishka. Entonces, intipi chakichin karka. Entonces, chaypika muru kachiwan salan karka. Ari. Chaymantaka na mikunchu karka enseguida. Paykunaka kinsa killatami chakichin o sukta killata chakichishpaka, imata tan inteligente taytakuna kashka. Paykunaka aychataka intipi churan. Chayka intika imata shinan? Desinfectan, gulpi mapakunata llukchin kashka. Y chaymantaka chay aychaka ña kutin absorbin kashka kay vitamina D ñukanchik intimanta. Imagínense, chaymi paykunaka mikunchik. Pero kunanpika ñukanchik imata, kunan wanchinchik, ña horaspi ña mikunakunchik. Nara alli kusashpallata. Ari. Entonces chaymi importante chaykunata rikuna kanchik, na solamente observación. Ñukanchik yayakuna imashnata kawsan kashka. Entonces chaytami ña tikrana kanchik, rurashpa ñukanchik ashkata watakunata kawsayta ushanchik. Na ninichu na ushanchik. Solo depende ñukanchik yuyaypi. Si kan ninki hala ñuka unkukrinimi, unkunkimi. Kayapaka ña unkushkami ña hatarinki. Pero si ñuka yuyaypi nini, allimi kani, sinchimi kani, chayka allimi kashun. Entonces, ñukanchikka kaytami willachinkapak shamushkanchik, kay ñukanchik karikunapak importante kay tema, kay próstata nachu. Sumak pachami kan, shinaka ña Patricio mashipash nikuparka, alliman mikushpaka allimi kawsashun. Chaymi ñukanchik taytakuna mamakunaka ña murukukunatapash mikushpa, allchishpa, tarpushpa, shina muyun karka, nachu? Kunanpimi ña kay ñukanchik wiñay wamprakunapash imata ruranchik, sarata tarpunchik, habasta tarpunchik, kinuwata tarpunchik, chayta tarpushpaka imata shinanchik? Hatushpa fideokunata, imakunatapash ña apamunchik, nachu? Ashtawankarin ña, ashtawankarin allitapacha mikunata shukwan ña churanakunchik na. Chayta yuyaypipash kapashunchik mashikukuna, shinaka ña ñukanchikpash paktalla paktalla katinakushkamantapash yupaychapanchik. Patricio mashi, shinaka ñukanchikpash yupaychashpa ña kaypika kay hampi wasi ukumanpash convidashpapash katipashun. Y yupaychani nachu, kay programata uyashkamanta nachu, imakuna kakpipash killkashpa, ña ñukanchik programaman kachamunkichiklla nachu, kutichishunllami, y kayayta ushankichikllami nachu, ñukanchik kay teléfono radioman nachu. Ñukanchikka kay Centro Médico Hampi Wasipimi kanchik, de lunes a viernes de 9 de la mañana hasta las 4 de la tarde, 4:30 de la tarde, y sábadotaka ña kutin desde las 8 hasta las 12 del día. Chaypimi charinchik nachu medicina alternativa, medicina general, medicina ocupacional, tayta pichak, mama partera, kakudor, chaykuna tiyan nachu, y obstetriz nachu. Entonces, yupaychani nachu, ñukanchikka kay Otavalo llaktapimi kanchik, calle Guayaquil y Colón 6-19 nachu. Y teléfonoka 921 712. Yupaychani mashi Humberto kay programaman invitamashkamanta. Yupaychanchik Patricio mashi, shinaka mashikukuna yupaychanchik paktalla katinakushkamanta. Ari, kay pachakunakama ñukanchikpash ña rimarishpa rimarishpa katinakupashkanchik.